Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m bø̀ngtèrìò lvpat mvshv́r wa we kaq vgō dòng taq nø Saint John Lateran noqngø̀m tø̀ngnø dø̀ngshún shvmv́n bóy angni wa we shv̀ngkà svng tá lúnshìlv́m í lónge. Saint John Lateran, Saint Peter, Saint Paul nvng Saint Mary wa we Roma myuqò noqngø̀m tø̀ngnø rì taqkèní Saint John Lateran noqngø̀m tø̀ngnø nø nv̀mlat vrv̄ngshì yà ngì we noqngø̀m tø̀ngnø gø íe. Ya noqngø̀m tø̀ngnø svng Constantine gv̀mzø̀ koqkv́m pèí vlù zí yà ngà we shvrà taq AD shvmyá tiqcé shø̀m nøng taq vrv̄ngshì yà ngì we í nø we rvtøq taq Galateran tø̀ngnø wa nø gø tǿ yà ngà. Nv̀mlat taq we tø̀ngnø svng chv́ngkàngpè tø̀ngnø wa nø bø̀ng vl we ínìgø mèpvng kaq nø Yohan vní pè í we tìløp Yohan nvng Gvray shànshér kàru vrū yà ngà pè Yohan kàaq roqgara lúnlv́m dvpvt angní bø̀ng taqkèní vpshì yà ngì we gø íe. We noqngø̀m tø̀ngnø vdòng núngpā taq Saint Peter í lv́ng yà ngà we shǿngkøm núngpā svng lv́ngshì we íe. Sakramentu gà lò we shvrà taqø gø Saint Peter nvng Saint Paulò hang cø̀mla svng gv́lshì we íe. Yalòng nø Roma myuqò Cathedral nvng shvrabín koqkv́m pè ko í we í nø gòngchit gø̀m taqø gø mònggàn dø̀ng taq vl we noqngø̀m tø̀ngnø rìò angmè nvng vgō wa nø vrūshaq í we svng yv́ng lúnshìe. Yàni bóy svng wáshì we angò mvtú nø shvrabín koqkv́m pè angò kàciq døng we dvgùng gùngshv̀ng nvng ang kaq shóngshì we ang nø tiqnøt tiqmvyùng wáshì we wa lòng svng vtàn we íe. Antius myuq taqkèní Saint Ignatius shø̀n yà ngì we taq shvrabín koqkv́m pè wa we nø dvsházā shóngnøt angké mvdò svng shø̀rshú wáshì we vgō tiq pè gø íe wa nø shø̀n yà ngì. Deni October dvgø̀ ni nø ya Saint John Lateran noqngø̀m tø̀ngnø svng dø̀ngshún shvmv́n yà ngà bóy mè angni wa nø mvcvtshì we gø íe. Mòngkà taqshìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe kaq svng oqà